สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนเนาะ สบายดียามเช้าพี่น้อง หากะเกือหมูแล้วพี่น้อง ย่างมาพอดี พ่อเขาเจ้ากำลังกินข้าว ข้าวเด้อ ต้องไปแล้วกูจะเปิดให้เบิ่ง กินข้าวกับหยังยาย ไปมีหอยหอย ปิ้งปลา สบายดี ไม่ได้กินข้าวเช้าพี่น้อง เมื่อคืนนี่ก็แม่น้องเมยเอาปลานิลให้พี่น้อง ปิ้งปลานิลหั่นนะ กินกับปิ้งตับ เพื่อนของช่องกิน ยังกินข้าวอยู่ มันจะผัดเผ็ดไปจังหยัง เมื่อคืนเนี่ยกินหลายอย่าง ผัดเผ็ดในตำหมากแตงมา ก็เลยบ่เบิด หลายอย่างหั่นเนาะ หลายอย่าง พอสวยมาผัดแดดฮ้อนพี่น้อง กำลังตื่นเช้ามาว่า โอ้ อากาศดีมื้อนี้ จ่อยหน่อย โตกครั้งอื่น ฝนก็คือสิบ่ตกเลยแล้วแหละ เดือนหก คุณยายเป็นอะไร คุณยายไข้แน่และบาดแผล เอาให้เราอยู่โรงงานเด้อเฮ้ยเด้อ บาดคุณยายได้จักมื้อ สองมื้อบ่ สองมื้อ สามมื้อ ไปทำความสะอาดหรือทำความสะอาดเอง เออ เมื่อ วานนี่ไปหาหมอแล้ว แล้วแนะนำให้ จัดแนวล้างให้ เป็นผ้า เป็นยา น้ำเกลือ ล้างเองพี่น้องมัน ล้างเอง ล้างแล้ว ล้างเช้าแลงบ่ มื้อละเทื่อ มื้อละเทื่อ บอยก็บ่ฮู้หรอกพี่น้อง อยู่บ้าน ยินแต่พ่อทามีเว้า พายายไปผ่าตัด ห้วย ผ่าตัดหยังน้อ คือว่าอยู่ซื่อ คือว่าเข้าสวนอยู่บ่ เออ คือว่าเข้าสวน มันบ่ได้เป็นหยัง ผ่าตัดอีหยังน้อ อันนี้เราก็เดียวไปผ่าเงาะขา โอ้ย ผ่าเงาะ ไปไหวแล้ว บ่ไปใช่อะ ผ่าเงาะขาอะไร ไปแล้วฮอดสวนเลยเนี่ย ไม่ใช่ เขาไปเก็บหมากพริกอยู่สวน ไปแล้ว เอฟซี บอกห้ามไปให้แม่ใหญ่เนี่ย แม่ใหญ่ไปไสบ่เห็นมันวะ ไปเลาะหาในเฮือน เออ บ่เห็น แล้วไปเห็นเก็บหมากพริกมา มื้ออื่นจงใส่เข้าสวน เออ แล้วเรา เมื่อยอยู่ แม่ เอฟซีบอกว่าอันให้ใส่โซ่เจ้าไว้ คุณยายเราก็สิเข้าสวนอีกแล้ว เขาว่า เข้าแล้ว นั่นเข้าแล้ว เหาะยายเข้าอยู่สวนเก็บหมากพริก เอฟซีบอกว่าผูกคุณยายไว้ เขาว่า บ่อยากให้ยายเข้าสวน คันไปก็สิ คันไปบ่ได้มันอยู่เองเนาะ แต่ยังไปบ่ได้จังผูก สิผูกก็ยังไปบ่ได้ เขาก็ผูกผูกไปได้แล้ว นอนจังบ่ได้ไป ไปบ่ได้เพิ่นสิผูกให้นะ เนาะ ก็ไปบ่ได้อยู่แล้ว ก็ย้อนว่าไปได้แล้ว เอฟซีมันอยากให้ผูกไว้ ให้นอนตัก เดี๋ยวเขาให้งัว จะสอนหื้อ นอนแกมาจาก เกี่ยวเขาในไส เกี่ยวเขาอยู่หน้าเฮ้ย เกี่ยวกกเขา เกี่ยวก้น แถวมันเด้ เกี่ยวหนึ่งแล้ว เขามันเกิดในแถวอันกกมันกกอันเผือกนะบ่ แล้วกกมันกกมันเคย ลองจำเงิน สามเงาก็เต็มกำ จอนเขา เพราะว่าปลามันก็ มันบ่ได้หมาก มันได้สิขอมีนกหยังกินมันเบิด ข้าวโพดโพนอยู่ นกที่กินดอก มันกินในเม็ด จะซ้อนกับนกกินเบิด มันสิมีหยังปานนั้น ได้ขาเกี่ยวเขา ของปลูกเฮาก็เบิดแล้วเด้อเนาะ แล้วแต่ถั่วดิน เหลือแต่ถั่วดินนั่นไร่เดียวแล้วของอีเมนะ อำมาลาก็บ่อยู่ ไปเที่ยวแล้วพี่น้อง แซนก็ว่าแล้ว บุญเรื่องคืออีกคน สงกรานต์ปีนี้สิเงียบๆ พี่น้อง ต้นคูนก็คือบ่เห็นมีอันต้นใดออกดอกคือว่า มันจะตาย ตายเบิดเลย แถวเมืองเนาะ ดอกของเพิ่นเนาะ แถวบ้านเฮานี่หายาก มันอยู่แถวเมืองสวรรค์น่ะ แถวหน้าบ้านเขาก็ถูก หายากบ้านเฮาเนาะ บ้านเฮากกนี่แห้งเต็กเลยนี่ ตายแล้วในหน้าบ้าน คันเป็นกับบ้านน้อง มันจะตายบ่เป็นหรอกแม่ เอามือของบ้านฉันนะ เนี่ยพี่น้อง ข้าวเช้ากินประมาณนี้แหละ กินข้าวแล้วก็เวียกไผเวียกมันแล้วบัดนี้ มีเมือบ้านอยู่บ่คืน คืนเดิก เมือบ่คืน บ่ บ่ได้เมือคืน หึ พ่อเฒ่าเราบ่ได้เมือ คืนเดิกบ่ ต้มเด้อ มึงเบิ่งมาให้ยอยค่ะ โอ้ย ตายแล้ว ตายบ่ได้ มึงเบิ่งมาให้ยอยจังเลย ว่าสิเมือคืนบ่ได้เมือ คืนนี้เนี่ย เมือหลัง ข้าวเยอะเคย เออ กินข้าวเดิก มันเดิกแล้วเราบ่ได้เมือคืน เมือเราบ่ ได้เมือให้ยอย โอ้ย ตายแล้ว นอนนอนเลยจัง หลานกับพ่อเฒ่าติดกันเด้ พ่อเฒ่าก็ติดหลาน หลานก็ติดพ่อเฒ่า เห็นแล้วก็อ้ออ้อบ่ เออ เห็นแล้วก็ เอ้ยเอ้ยมามา แนม แบบว่าพ่อเฒ่าลาวแบบเข้าไปเล่นนำคู่มื้อทุกเวลาจั่งซี้เด้พี่น้อง เป็นยาม เป็นยามเนาะ แล้วพอเข้าไปแล้วเด็กน้อยมันจื่อเด้ บัดนี้แบบแนมหนทางแบบไปฮอดเวลาหั้นนะแม่เฒ่า เออ เวลาฮอดเวลาแล้วก็แนมหาพ่อเฒ่า มาแต่กรุงเทพฯ นะ อู้ มันถ่ายท่านั่น ถ่ายท่านี่ ก็เมื่อย มันหาอันย่างจะจักมันกินนี่ มันเอาได้ได๋ ก็เมื่อยนี่ มันมักเด็กน้อย จื่อเด้ เด็กน้อยจื่อเด้ เปิด อันนี้มันฮู้ มันบ่ให้ จักหน่อยยามนาแล้วมันสิอยู่นำมันหั่น จักหน่อยย่างได้มันแฮง ย่างนำก้นพ่อเฒ่าบ่ มันได้บาด ย่างนำก้นพ่อเฒ่า ตรงๆ ตรงๆ ลงโต่งพู้นแหล้วเนาะ บ่ ฮะ พัดแต่เห็นฮู้บ่ได้เอาลงหาปู่เทื่อบ่ ยัง ยัง ย่าแก่ก็บ่เห็นจักเทื่อ ยัง เขาเจ้าอยากเห็นอยู่ เอาไปแม่ถูกก็ได้ เอาไปเลยเนาะ ขี่รถได้อยู่ ไปหาถ่ายคลิปเนาะ เอาลงหาเขาแน่ ลงจอบ ใครดอกได้กินน้ำ กินน้ำพงน้ำเลยแล้ว เออ นั่นแหละ ว่าสิพาเมือเล่นอยู่จักมื้อ เอาพาเมือหาปู่หาย่าแก่ แก่กันเมือ คันได้เมือก็ฮุบหอบเมือ ยาก หอบเมือ ตาหนึ่งบ่ เออ ไข่อยู่กะตาหนึ่ง สามสี่กะตา จักแพมเพิร์ส จักผ้าอ้อม ตำละมา มาลืมจังเขา เพื่อสิฮุบหอบแล้ว ผัดไปผัดคาเกือหมูจั่งซี้นะแม่ มันพอดีกะเทินน่ะนะ เมือแล้วก็บ่พอชั่วโมงมาจั่งซี้นะ ไปสิอยู่และปลาเฮือนแล้วก็ออกมาอีกเลย ไปสิมีกัน มันเลยออกมา ค่ำก็เมือ จักมื้อก็จั่งสิเมือเยี่ยมเพิ่นอยู่ ย่าบ่ว่าก็ตกคันไดเฮือนพี่น้อง ใคร เฮาว่าฟาดข้างนองลงนะ ลุกบ่ได้ หัวแตก ใครอยู่บ่หัวนอกพื้น คันเอาลง หัวฟาดพื้นนะ เสียสมองอยู่แล้ว เป็นบ่ตายนะ คนมันพีนบอก ก็เอาไปโรงหมออีกมื้อนะ เอาไปนะหั่นบ่อนอยู่เขา ส่งโรงหมอใหญ่บอก แล้วเป็นหยังอะ เราบ่ได้เป็นหยังบ่ ก็อยู่ๆ เราก็เป็นบ่แม่นบ่ เอาง่ายๆ นะ เราว่าเอาเลย เออ ไว้ เป็นเลือดในสมองนี่ เป็นว่า ก็อยู่ๆ เราก็เป็นน่ะ เราบ่ได้เป็นเอง เราบ่ได้ล้มบ่ได้อิหยัง อยู่ๆ เราก็เป็นเองนะ เป็นเอง กันกับพุทธวันนั่นแหละ เส้นเลือดในสมองตีบ แล้วอยู่ๆ เราก็เป็นเองเลย แบบมันเว้าบ่ได้ ติงบ่ได้ ย่างบ่ได้ หั่นเด้ แม่น เป็นมาแล้วก็ เขานำรางมาแล้ว เขาลงโรงหมอ ส่งโรงหมอใหญ่ ส่งโรงหมอใหญ่ เขาลงโรงหมอเวียดนะ เขาบอก ถามอาการ จะไปผ่าอยู่ในไสซะแม่ โรงหมอใด โรงหมอใหญ่ โรงหมอแข้งนะ หมอ โรงหมอเวียด ทางไดโนเสาร์ขึ้น เออ โรงหมอลุ่มไดโนเสาร์นะ เออ แคมแยกเนี่ย บ่แพงปานใดเด้อ โอเคอยู่เด้ โรงหมอนั่นเนาะ แสนหก ผ่านเข้าไปเอ็กโกก็บ่แพง ทั้งยา ทั้งเอ็กซ์ได้ มื้อน่ะ เบิดเท่าใด ล้านหก ทั้งผ่า 1,600,000 รวมเบิด 1,600,000 ทั้งกวดทั้งค่า ล้านหนึ่งก็ 1,500 600,000 2,500 เนาะ ประมาณ 2,500 พาไปไปซื้อเหล้าเวียดตัวใดแล้ว ว่าซ่องพาไปเบิด 3,000 พุ้น โอเคอยู่ คลินิกนั้น อันนี้ก็ยังว่าพอฟังอยู่ เดี๋ยวว่าสิเสียตังค์เท่าใด ในปากซองนี่ก็แพง ทั้งค่ายา มันค่ายา ทั้งกวดเลือด กวด เขาเจ้าก็กวดให้เบิด กวดเบิดทุกอย่าง ทำนั่นเลย คุณยาย เบิด เบาหวาน ถ้ามี เบาหวาน เบิด 2,000 กว่าบาทพี่น้อง เขายันมีเบาหวานแล้วเขาให้ เบาหวานน่ะ มันสิเปื่อยเขาเนาะ เห็นซายายเฮานะ มีเบาหวาน ไข่อยู่ใช่ไหม มันบ่อยากกระดูกเลย มันบ่ายเรื่องมันบ่เป็นกระดูกเลย กระดูก เฮาเห็นแต่ในอันคลิปนะ เขาดูด คนเป็นหลายแท้ใด เพราะว่ามันเป็นโพรงลมน่ะ แม่นเนาะ น้ำเป็นน้ำ ดูดออก แต่ว่ามันสิ มันถงมันยังอยู่ มันก็สิขึ้นอีก หั้นเด้ มาถึงมันสิเสี่ยงขึ้นอีกเนาะ เพราะของมัน อันนี้มันก็แห้งยังกะ มีกะแห้งไง แต่หากยังมันไง บ่ออกใช่ มันได้เนาะ เพราะแม่น ถงมันบ่ออกเบิด อันนี้เขาขูดออกเลยบ่ เขาขูด เขาเคี่ยว เขาตัดออก บ่เจ็บบ่ ตัดออกเป็นก้อนเลย เบิดถง บ่เจ็บ บ่เจ็บบ่แม่ มันก็ เขาแทงยาอันนั้น บ่เจ็บ มันก็บ่เจ็บแล้วใส่ยาชา จุดขมิ้น สักยาชา เว้าเรื่องนี้ย้านเด้อเฮา ย้านบึ้นๆ อยู่แล้ว อันนี้ ย้านเด้อเฮา เว้าเรื่องเข็มเรื่องปาด เขานำเขาเด้อ จะเบิ่งบ่ ว้าย จะเข้าไปนำ ส่องเบิ่งเขาปาดเลย อุ้ย เจ๊จะกะเบิ่ง เบิ่งทุกขั้นตอน แต่ผมหยิบตัวของแล้วยืน สิเป็นด็อกเตอร์อีกแล้วกันนะนี่ เขาก็ให้เข้าได้ เออ เขาให้เข้านำเนาะ ก็เดี๋ยวเขาสิบ่ให้เข้า เข้าไปเขาก็เฉยอยู่ ให้เบิ่ง แสดงว่าบ่ยาก แสดงว่า โอ้ คันว่า แป๊บเดียวบ่ บ่เฮิง คันว่าแล้วแบบมันบ่ใหญ่เนาะ มันบ่ใหญ่ มันบ่ใหญ่ คันปาด มันบ่ คันปาดแนวอื่นเขาเจ้าก็บ่ให้เบิ่ง เขาเจ้าบ่ให้เข้าอะ โอ้ย ให้เข้าก็บ่กล้าเบิ่งได้ คันเฮานี่ผ่าแนวอื่นบ่กล้าเบิ่งได้ ย้าน เขาแหกเขาก็จับแหวกดึง ออก ใช้อันเครื่องมือแหกคือในคลิปน่ะบ่ เฮ้ย เป็นมีดโกนมีดล่ามเลย เขาปาดขีดแจ๊ะแจ๊ะ เฮ้ย เขาก็จับแหวก ขนลุกเลย เขาก็ปาด ตาย้านนี่เนาะพี่น้อง เขาก็ดึงออก ปาด เขาก็ เห็นเขาเช็ด เฮิงอยู่ ตัดออกเบิดกะติกกะตาแต่งงานสน เขาปาดเฮิงอยู่ เบิ่งขา เจ้าจับหนังเขามากัดแล้วมันกายกันหั่นนี่ มันเลื่อน เขาก็ตัดหนังออก เออ เขาจะตัดหนังออก พอดีให้มันคุ้งกันหั่นนี่ แล้วก็หยิบ ว้าย แม่น้องเมยเข้าไปเบิ่งทุกขั้นตอนเลยพี่น้อง ตะกี้เป็นคนที่ย้าน เดี๋ยวนี้บ่ย้าน แต่เก่าเจ้าเห็นเลือด เจ้าเห็นอันนั้น อันนี้ เห็นเขาฮากคือฮากนำซะ อันนี้บ่ได้ตัวนี้นะ เห็นเขาขึ้นใส่ก็ขึ้นนำเขาแล้ว ก็ยอมเขา แม่น้องเมยพี่น้อง ตอนสาวร้อยอันเมากอยนะ จักผู้เมากอย จักผู้พาไปสิอัน ตอนสาวร้อยเมากอยเลยพี่น้อง แม่น้องเมยพาไปหาหมออยู่อันปากซองเนาะ บ่อยากมากอย นั่นแหละเขาจะเอิ้นแม่อีกอยนะ คันเว้าแล้ว แบบพุทธะนอนเด้ บ่แม่น เขาจะมันบ่จืด เขาเจ้าเฮ็ดบ่จืด เนาะ เขาเผาอย่าขายบ่ เขาเจ้าใส่น้ำบ่จืด อย่าไปหาซื้อกินเด้อพี่น้อง กอยที่เขาเจ้าเฮ็ดขายนะ มาแล้วก็มาเฮ็ดใหม่โลด คันสิกินก็ เขาเบื่อจักจั่นปีน่ะ ไปซื้อปากซอง เออ เป็นผู้ตายเบื่อบักจั่นก็เบื่อเด้อ เอาจักเขาอยากยังมาติดเนาะ แม่นเด้อ กินเบื่ออะไร แม่ซื้อน่ะ เดี๋ยวเขาก็เอากาว ซื้อก็เบิ่งดีๆ พี่น้อง เออ ปลานี่ ลองขาดเลยบ่เบิดนี่ ปลานี่เนาะ บ่เบิดอีหลี วันนี้บ่กินเนี่ย มันแซ่บ เดี๋ยวมันนัวนะเว้ย คือ เฮาว่ามันได้มื้อคืน ปิ้งไฟใหม่พุ้ยๆ อยู่ มันนัวได้สิ มันนัว นัวเด้ แซ่บกว่าอัน แซ่บกว่าปลาหนองทั่วไปอยู่ มันอยากส่ำปลานิลอันอ่างพุ้นละ มันกินอาหารละ มันเป็นน้ำหนอง น้ำหนองมันแบบถ่ายเท มันมีโซลาร์เซลล์นี่ มันก็สิมันอีกแบบ มันบ่ได้กินขี้มัน น้ำสะอาด โอเคเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิจบไว้ส่ำนี้เด้อเนาะ คุณยายดีขึ้นแล้วพี่น้องเนาะ ล่าสุดเข้าสวนแล้ว หาแย่เพิ่นแบบ ไปหา นำหาบ่เห็น น้องทำนำหาบ่เห็น เพราะว่าไปเห็นอยู่สวนพุ้น ไปแล้ว สบายดี มื้ออื่นสงสัยพุ้นละ เสียหญ้าอยู่แถวใดแหละ